Burichukni birthday ni bagwi bwsarok belun sublai. Buma burichukni tini birthday palan khlai lainani bagwi bwsarok belun sublai tongkha nahandi suang. Suang pate lainani tini. Burichuk ni birthday ni tini o burichuk bwswk year wngkha, bwswk bosor wngkha, bwswk bisi wngkha tini birthday phoro khe norokno sai khna rwanw. Aboni bagwi tini bwsarok eko belun sublai tong lai kha ta. Burichuk ba belun bo hai le besi le tor pai liya borok. Borok mane burichuk borok hwnkhe to tai tornani jora kwrwi wng thang ya diba hwnkhe belun bo o size no wngkha ta tai tor liya ta bo. Thaichuk wngkha ta belun bo. Borok bo thaichuk tai tor liya tormani bathakjak belun bo amo haino tai tor liya tormani bathakjak no bo belun bo. Hwnkhe sublai tongjak tei ko naithokjak ang belun no tamjak naithokjago chwrai ni hoi teno. Ang chwrai ni hoi teno mela rogo thangwi Durga Puja rogo osa rogo thangkhe sudu belun no mang mokol khelani. Chwrai phro belun mang hwnkhe osa rogo thangkhe. Silo birthday ni no. Birthday girl no sima silo amo. Ingkha, gatabo. Ibo banja lapina. He, ma kisa sila na ma khang ba. Ma silo birthday ni no, geng yang go birthday. Kon sila gari kisa. Kon si sila nango. Samna. Birthday girl no sima silo amo. Ingkha, gatabo. Ibo banja lapina. Ama sil asli. Borosminya. Jol ba? Nang ya. Rung yo. Obo bwsarok ni sasa mang. Ta. Kisa, kisa, kisa. Aolo rai wan kaham khe. Hi, baba bu yang phaidi ma. Ade. Ang khlai tong bole. Ang khlai tong ang nam nam. Masada. Mate. Norok dekhe ang si hinjak nai. He. Ang si hinna rung bo happy birthday. Brom brom ki phili phai tong rok nai kore. Acer rung si. Nini apai ma sal nai. Apo, apo. 7 bosor. Okay, program rok ya phalai. Program rok ya phalai. Iko nini birthday gift. Aw tay o laga phatsa khe pai mani. Buron jirania thampro de to. Ma buntu. Imo chen ma ba sasita. Eko chen khe tai singan ro phai nai kanai sina gra kho, kanai sibai tai kho. Tahan jaga sadiri gnai. Ang bwsajwk chen rwphainani birthday ni hwnwi. 1 lakh. 1 lakh, 1 lakh. Dui ba phan tong, 3 lakh phan tong, 10 lakh phan tong, 500 taka phan tong, hajar kaisa phan tong, gift, gift no. Bwsa gift romani. Omo o sujak ya puja de. Iko ani bwsajwk para no gift romani. Rigwnai phan khata. Iya mo nang. Eh, iko. Ta, amo no samthi basi hwnla sa. Samthi ni hwnla. Samthi no ta. Oh, kok ya ba, nang ta tang. Ta ni tang gini ya sa. Tang bwsajwk mang gift ro, bwsai chong, loge chong. Ang sa saimi ang ka bahai gate. Omo ke an bwsai ba ko loge chong ba, te walai jangnai loge chong, omo kai. Walai le nya nang ya, diba sung ta ma, ma walai yo, ma, ma munai lai yo, ma, ma kar lai yo, omo ke an walai jangnai loge chong ko. Ang Ri ri se ta. Ha, he nang ri se, ri, ri, nang ri se ta. Ang ke tam sule. Yu kata ma o ma, kirim bo. Makam puja na kirim bo. Ata ma tupi hai abo, o pholok jang na abo, sunai to tong ka sule. Ang bo te hai rok pas puja ya kum da sa. Ha? Ole bole, ako kwrwi ja bigra jana, bangma khuila hinwi ang vlog nainairok hinwi ang ma. Puilano jotono no khulumbai kha, hor kaham jotono no, hinkhe tini hinkhe ani achaimani hor. Hinkhe July ni, 2026 ni July ni 15 tarik ni horo ang achaio. Hinkhe proti mas o, proti bosorono 15 tarik July o je robibar wngnai ahai to kwlaiya ba, hinkhe ang khe to robibar ni horo achaio, aboni bagwi no ano bo agini borok rok to je dino achai, mane bar dino nwng sombar achai khe ako Somkunya phano wngkha, Sombarani phano wngkha, ahai rok khe bumung rwya diba, hinkhe mongolbar achai khe ba Mongolani hinwi rok phano wngkha. Hinkhe Mongol Lokhi hinwi rok phano rwkha, amtwi khe bumung agini borok rok to achaimani bai khe bumung pharya diba. Hinkhe ang bo robibar ni horo achaio phun, aboni bagwino ani bumung bo Robi Konna hinwi pharjago hwn ta. Hinkhe tini hinkhe, mane ei 2026 ni July ni 15 tarik hinkhe robibar khopjakliya phiya, budbar si khopjak si o ta. Hinkhe abono tini ani achaimani no muito khunani ba muito narwknani ba mukumu narwknani hinwi ani bwsarok, cake rok, ani bwsarok simi khlainai, mane koyekjon ani bwsarok, mane ani bwsa sumasa, hinkhe tai khoroksa hinkhe dadani bwsala, hinkhe bo bo ani bwsano, dadani bwsa bo tei nini bwsa haino hinkhe bo khoroksa, hinkhe eko haikhe, hinkhe ani loge song khoroksa, haikhe haino chwrairok mukumu narwknani hinwi ralaijago ta, hinkhe birthday rogo hinkhe cake rok ralaio, bwsarokni wngwi bo ma rao. Hinkhe abo to kaisa kaham haino ma tongjago ang bo. Mane borokni kaisa mukumu narwknani, kaisa muito achaimani, muito khlailaimani haiya diba, bosoro waisa muito khlaijaktwi hai wngya diba. Ang bagwino ang bo abo kaham no hani bagwino amtwi rok kolaimani, muito khulaimano kaham haino ma tongjago. Hinkhe ang bo tini hinkhe ani bwswk wngsinai, 55 bosor wngsinai, 55 ya, 55 bisi wngsinai. Hinkhe ang bagwino chwrairok cake ralainani hinwi hinkhe ba mukumu narwknai hinwi, tai bwswk je bwswk bosor ba tai tongnai, bwswk bosor ba thwi thang, bwswk bosor pore ba thwinai, abo to o sakao tongnai kok sayarok simi se sai mannai ba. Hoito tini ani birthday, tini norok bai kok saka, tini ani joto vlog nainai kha kaham khajani takhuk bukhuk rok bai kok saka, ani share khlaikha ani muchungmani kok, ani kok sana muchungma rokno share khlaikha, khwna ba thwi thang mano, abo to Ishorni nokni kok, Jom Rajani nokni kok haiya diba. Hinkhe aboni bagwi borok kaisa mukumu narwknani hinwi cake ralainani hinwi nai tini ralaijak mankha. Hinkhe tini ani achaimani horo, salo achaiya ba ang horo se achai phun. Hinkhe horo achaimani horo ang kaisa muito wngkha ta, ani achai phurani gotona, ang achai phuru tamo tamo gotekha, ang achaimani somoyo tamo tamo wngkha, abo Ang niji to achainai se, aphuru hwnkhe ang niji to saimanya, hai phano ani nana song, ani thakur song, ani yong song, ani moi song, ani atwi song, chwng khe ta atwi hino, yang khe to tak tongte tongte 2000 phaimani, 2026 wng thangkha yang moi hwnkhe ang moi rok hwnjak twi wng thango. Abo kono ano, kono hamya comment rok ta khlai paijadi. Hinkhe je jaga tong, a jagani kokno sate sate onek somoyo mistake rok wng thang ta. Hinkhe ang bagwino muitu ma khumani kok se, hinkhe puilano, o ani achaimani gotona sanani swkang ang puilano ani je ano je jormo rwnani jormo data, ani ama tei ani babuno ang puilano hajar bar koti koti khulumjao. Ang kono abo ani babuno ang chaya samani, chaya sanani naimani kok ya. Ani babu to agino mwtai chai thangkha, ani ama bo mwtai chai thangkha. Boyos kom kom ono borok twi songcharno yakarwi thang paikha. Hinkhe ani koto tam hwnnai ang kaijagwi paikha hinkhe ani ama kwrwi kha. Ang chwrai khoroksa phano wngya sini no ani ama tei hano i songcharno yakarwi thangjajak kha boyos kom ono. Erpore hinkhe haino hai ani chwrai ani bwsajwk okora achaiwi 2 bosor swk wngkhana, ang just aswk le khelna rwjak liya, 2 bosor hai ma tongo. Aphuru hwnkhaino ani babu bo haini hai kwrwi wng thangjak kha, bui hai hamya chaya bo borok kwlai ma tong nangya. Ani babu bo kisa lom kha, hospital o twlang kha, kome kha, nogo tubu kha. Hinkhe no haini hai tei waisa lom kha, hinkhe tei waisa hospital o twlang thang kha ani loge songno aphro. Hinkhe aro no bo kwrwi kha ta, lama satok lang kha ta ani babu. Aswk boyos kom kom no borok do dino. Bongni langmano Ishwar mwtairok twlang thangkha ta dodino. Hinkhe ani babu hinkhe ani bwsajwk okra no simi nuklangkha. Hinkhe ani ama hinkhe ani bwsa tinjona tabuk tongjago, khoroktham, khoroksa phano kwchak de kosom de nuklangya simino ani ama hinkhe mwtai chai thangkha. Hinkhe a tabuk hinkhe sana naimani khe ani achaiphuruni kok ta, hinkhe ani ama babuno muitu mano, tini twi horo, ang achaimani horo, palan khlai laimani horo, ani ama babuno mar khe muitu wngo, miss khaio, ani ama babuno. Hinkhe chwng khe to bwrwi rok mang abo to tak sanani kwlai kha, saka bolte, saka bolte sachinai, ani joto khajani takhuk bukhuk ani vlog nainai rokno. Chwng to jotono kaisa family ni borok hai chwng to, hinkhe jotono kaham hamya sao, buibo sao ba ang bo sajak tei wngo, share ma khlai laio hai se. Hinkhe ang achai phro, ani nana song sai khna rwmani, chini dol hinkhe bwrwi rok mamang, bwrwi rok mamang. Hinkhe ani babu songni dol bo bwrwi rok mang, ani babu songni dol bo bwrwi rok char jona, iko ani yong song, ani yong song dui jona, hinkhe ani pi song dui jona, mane babuni se kusu dui jona, babuni se okra dui jona bwrwi rok, hinkhe ani babu hinkhe kwcharo wngkha, hinkhe borok pa jona ta, bwrwi mangnwi chwla mangnwi ni kwcharo ani babu. Hinkhe ani babu khoroksa, hinkhe khoroksa no hinkhe songdari hinlai, tei rw songdari hinwi nai khoroksa. Hinkhe ani babu khoroksa chwla. Hinkhe erpore hinkhe iko babuni bwsa achaijak kha, hinkhe ani bai kotor masa achaikha. Hinkhe ani bai kotorni gandani tei masa achaikha. Hinkhe ani gandani erpore tei khoroksa achaikha, hinkhe tinjona bwrwi rok mang achaikha. Hinkhe chwng to jotono naio, ang tak niji bo bwsa khorokthamni buma ang bo tabuk. Hinkhe ang bo naio ta, jate puilani bwrwi wngthung, ulni khe aboni pore hinkhe chwla bwsa achaithung hinwi hinkhe no chwng ta bwsa khoroknwi rok hwnkha khe chwng tabuk to tai nai ang wngwi thangya diba, bwsa kwbang hinkhe bejal bango, khoros bango, jamela bango hinwi hinkhe agini borok rok bo baksa. A jora rogo baksa khe kom bwsa banai rok hinkhe tin jona rok hinkhe tei baya rok tongo. Baksa khe ba kwbang banai rok hinkhe ba soi sat jona no, 12 jona, 13 jona rok siden banai bo tongo ta, agini borok rok ba hinkhe abo to Ishwar ni nangmani kok ba. Khorok bwswk sabo bwsa achaino, saboni khorok bwsa achaino abo to saimanya ba. Hinkhe johon tin jona khoroktham achai kha bwrwi hinkhe no ani babu bo mwchwng jakha ta, chwla khoroksa swk achai rwnani, chwla khoroksa swk hinkhe babu bo belai hamjago ta, bo niji bo khoroksa chwla wngmani ba, boni bibisong mangnwi, bahanok song mangnwi ba, hinkhe bo khoroksa boni jekuno share khlainani boni borok kwrwi bo chwla khoroksa, hinkhe mane aboni bagwi nai bo bo chwla bwsa hamjakha ta ani babu, bo ani babuni to kunu dos kwrwi, bo to mwtai chai thangjajakha, hinkhe bo bwsa chwla mana muchungjak jakha ta, hinkhe baisong tin jon ang thangkha, hinkhe ba. Bobo chwla bwsa mana muchung kha hinkhe ang achai kha. Ang johon achai phro hinkhe no horo achai hwno ta ang abo ani nana song sai khna rwmani kok. Hinkhe horo achai kha hino hinkhe no babu bo samung khlainai rok ba ani babu ba asta kwswrang yak thagwi si tong phlaiya jat, chwng niji bo torwi rogwi kaijagwi thangya sak jora twi nugwi thangma ba. Tei hain si yak ba thagwi tong phlai jaya amswk khe ani babu. Giristini khlaiwi, giristini borok jaba chakri mukri khlaiya ba, giristi khlai chanai ba, bosorni mai sogwi nini gola se asimon rok chago, chwng khachi nungmana asimon gola bai kuplung rok khe mai. Hinkhe amswk mane kisa porishrom khlainai borok tai giristi, hinkhe tei kisa phano rest kwrwi jaba. Ako bo rokoi tongjak jakha, hinkhe rokoi tongjak jakha hinkhe ba mukrwi thangya diba, hinkhe to bo ageni borok rok to tabuk si. Tabuk borok rok si bihik delivery wngna hwnkhe bwsai tongna nangnai, bwsai loge loge tongna nangnai, mane naikolni khlainai. Ageni borok khe amtwi kwrwi amswk khlai manya ta. Borokni samung tangmani bai se borok lengwi kolmaya hwnkhe bui boni bahanokjwk song phai paijak ani pi song. Ani yong song phai paijak hwnkhe ako delivery khlai rwnai, barwnai bobo borok rengo hwnkhe barwnai borok rok bo phai paijak kwbangma hwnkhe ba. Bo ba lengjak ba rokoi tongjak jata ni babu hwnkhe. Hwnkhe ba eko achai jakha hwnta. Hwnkhe chwla de bwrwi bo, chwla bwsa achai rwna muchungjak sukjak kha ta, bwrwi tin jona ba bar bar sajak tei wngkha. Hwnkhe achai kha hino hwnkhe no, iko nini bwsa achai kha, chwrai achai kha, bacha diba tamo nwng ba thuwi tong kha hinwi yong bwrwi song hino soja phunani babuno. Hwnkhe babu bo sichajakha hwnta, sichawi nai chwla de bwrwi hinwi nai songkha. Hwnkhe no bwrwi hinwi hwnkhe no babu chajak jaliya. Bo chwla bwsa muchungmani hwnkhe no haini hai ri thuklubui, ri thuklubui nai hai hai thwi tong phika phung bachaliya hwnta. Hwnkhe kok rok no yong song sai hwnkhe ana ama le buma le tamo le khlai janai ba. Tinjona buma bo ni chini muchungo, o buma muchungya tai yang tak buma wngya khe sai miya diba. Bwsa ang bo tohon bwsa khoroknwi ani bo bwrwi bwsa mang mar mar achaila hwnkhe ang bo tei masa chwla hamjagwi tongha chwla achaithong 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 hinwi mwtai rok ma diya diba e hai twi. Ana ama bo ni chini muchungo hai khe muchung hwnwi le tam khlaina ba mwtai rok je rwmano abono ma accept ma khlaija hai diba. Hwnkhe abono ang tini ani achaimani dino sajak twi wngkha, hai phano ani ama babuno ang chaya samani kok ya, ani babuno chaya samani kok ya, ang kuti kuti khulumno ani babuno. Last o khe ani babu ano mangsi hamjagwi thangkha, mane age bo hamjago sikla sokjak ya sini nalai mwtai hamjaknai hinwi. O achang, Lokhi puja rwkha hwnkhe ano achang hinwi rengo. Lokhi puja rwnani hwnkhe achang, nwngno rwdi do, nwngno upas rok tongmanmani ba, nwngno rwdi Lokhi puja hinwi ano hwno. Hwnkhe ang o sikla sokjak ya sini no angno tubui musui upas rok tongwi ne Lokhi puja rok ma rwnai, ano hwnkhe Lokhi puja rwna rok hamjago ani babu. Belai khe hamjakha, hwnkhe tei kaisa last o kok. Mwnwi kothok sai pai rwsinai. Hwnkhe bui, o, khoroksa yong ni khe chini para ni, khoroksa yong ni hinkhe belai no chwla bwsa mamang achaio do. Boni khe gai baman bo, gai bo, gai bai bo chwla bwsa ni bati phung bere damri, ako, damri tei bachai ri phung. Sui ri nai ti kha phung, sui bakha hinkhe bo chwla ni bap phung. Aming ri nai kha phung, aming bai bo chwla bwsa, aming bo chwla bwsa no bap phung. Hinkhe bo nogo hinkhe tei bwrwi si asa achai khlai ya hino. Hinkhe boni bo ang just khelna rwjaliya, asto jona de noi jona bole bong dol bo. Masa phano bwrwi achai ya borong bo. Hinkhe sini dolo hinkhe bole no ang sohon khe char jon ang tongkha ta bwrwi mama achai. Hinkhe no hai kisa yapri mandrok hinkhe no nana bai nana ta, ani bo nana hinkhe, boni bo nana ta, achrai ni hinkhe ang se kisa swkang achai phung bo ang dada ma nung bo kono. Hinkhe bo bai salai laina hinwi hinjok kha phung waisa. O chwla bumani bwswi chini nogo phai phai daily no amano sakon rohor si de, rohor si de, oko chini chwla bwsano khe norok no rwphai sinai. Hinkhe nini no hwnkhe ba suno rohor sidi bolte ano ta, ano hwnkhe borok twlang sinano yong bwrwi song twlang sinano hwn ta. Hinkhe ama ba bui bwsa ba jeswk phano chwla manna, chwla bwsa manna muchung thung. Hai phano bui bwrwi achai phano le tam khlainai nijini bwsano le bahai khe buino rohoi buini bwsano le nwng pusi tong sinai ba. Sida dak siwi si ang khe ekta kok khe ama rohorna soi ya hwn ta chajak ya wngsukha phano amano rohor ya hinwi. Sanchok kha phung salai ya hwno. Hinkhe ang amano poribar rok ni se wngya hinkha hinkhe amtwi hai ta. Hinkhe, hai khe mane ano salainani rok siteno sanjak kha, hinjak kha hwn ta bwrwi bar bar bama bagwi. Tobe ani ama babu ano hamjak ya, khel khlai ya, ta ya, last o hinkhe ano besi borok tei bo khel khlai kha, hamjak kha, abo sakhe niji no niji ta gorbo khe kaham saina ma hai, ani takhuk bukhuk, ani baisong rok to, ani vlog nai, ani video nai, borok to jotono sai manwi tongo. Chini amal rogo, 71 rogo hwnkhe ba, aphuru rogo hwnkhe to je kwtha nok tisa manai, kwtha nok tisai je tin bumnai, bo se gwnang hinwi hinjak. Tei o ta. Hinkhe age to kwtha nogo no tongo, mane hani nok, hinkhe gudam nok se hino mora sirok khe. Hinkhe aphuru khe o ang ba, ang achaimani bosoro hinkhe boro tai thaisa gudam bo tisa man tikha hwn ta. O tabukni hai jemon tai thaisa tai kaisa dalan tisamani hai ta. Hai rok khe boro chaui phai di hwno ta. Abo ang samani kok ya, ani bai song, ani yong song, thabu song, nana song sai khna rw ta. Hinkhe bui bai hwnjak hwn ta ani babu, ani ama. Naidi norok bono bwrwini achai, bwrwini achai hinwi norok bono chajak ya wngkho, mar mar bwrwi achai hinwi bo achaimani hoite naidi. Tabuk iko nokhla bani ma kaikha, gudam nok tei bo ma tisakha, "Nini bahai khe, nini swngchar bahai khe, again se chaui phai." Bo achai man hoite hai rok hwnwi bui bai bo sajak hwn ta. Hwnkhe er pore hwnkhe bo hai kheno tor kha, lok kha, khel khlai jak kha, khel khlai jak ya ta ya, ador man ya ta ya, bwrwi man hwnwi. Hwnkhe hai kheno ang bo bai song je khe ador khlai jak, je khe khel khlai jak, ang bo borok hai kheno ador khlai jagwi, khel khlai jagwi phai kha ta. Hwnkhe aswk saino ani tini achaimani horno twiwi ani achaimani khoborno, ang achai phuroni gothanano sai khna rwkha norokno, norok bai share khlai rwkha, norok ano kuno chaya comment rok ta khlai paidi, kuno chaya rok ta uansuk paidi, ang sak sak bai gogona hwnwi samani kok hai kwlai thangkha, je kuno gothanano mane saui thangkha hwnkhe, hwnkhe tei mane abo purano lama himkha hwnkhe basa bathong ako baharwi thang ya hinma hai khe purano abo lama himwi ma thanai hinma hai hwnkhe kok sakhe purano sajakha. Please norok ano kuno hamya rok ta uansuk di, aswk kok saino ang tini achaimani horno palon khlai laimani, iro no paikha, joto no khulum paikha.